Ama mu pukkune horoli tullon, Buddho Dhormo Songho oye so jara hoye ekko dibe noi tuli pure lakke, gari gari o bolok oye aro ibot idukko stock-ot agon, jebong goi ar aro hakkon poredi. Eye mu pukkune horoli tullon de Buddho Dhormo Songho, biju bidiredi aro ek slab dalai dibong, sroddhaban dayok dayika. Je jidu ago gelle barot jara eccho, tarayo eccho, bar bar punyo ham gorana. Jara ei no paro, tumiyo eccho aro ejetten ek slab dalai dibette biju bidiredi punyo ham goribong. Ei bojor do Bhogobanne, bojorbot ekdin aro bej di hor pone. Ei bojor February maccho 29-e jebode. Bojor baine ek bojoror olode 365 din, ei bojor 366 din, ekdin bej pebong bojorbot aro. Bhogobanne ekdin bej di amare. Senottei ei ekdin aro bejottun bej gurinei punyo ham guribar sujug dede Bhogoban Buddho. Buddho Dhormo Songho. Eye tulir. Hu, tulir, tulir, tulir. Eye huduk. Hudukko thubelong, hudukko thubelong Bhogoban Buddho. Eye mu puge tule para tulona, je jingiri pare sombol gorana, je jengori pare contribute gorana. Ejo sroddhaban dayok dayika molloi contact goriba. Ekdin hambol dogi, didin dogi, tin din palle tin din, ek sapta thele ek sapta. Edokke gurinei hiyongotteneyo hambol di pare. Patturu turu. Ami gelle barot je slab dalai dilung, sen olode bana pach bagor ek bag dede ami. 33,077-e sen pach bagor ek bag dede. Aro ser bag age amar. Ei sittun ser bag bage age, sittun ek bag aro biju bidiredi dibette. Dumdam amar ham soler. Sroddhaban dayok dayika, tenga palle tenga, poije palle poije, ek bag cement pini palle bile 850 tenga, te bile horoli ek trip bile 2,500 tenga, pattor ek trip bile 10,000, 200 nai. Te ek sotton pattor bile dan guribar mone hotte 5,000 tenga, rod bile 1 kuntel dan gurimbe Tata Tiscon, hiyongor lunge goi song, 9,500. Ei dhoronor gurinei. Bana bile ekko 50,000 tenga pillar sponsor guri pare, se mui bile no parong, senotte lajangor senge no. 10 tenga oleyo senore ami sadhubad di, 10,000 oleyo, 10 lakh oleyo, setto manoi moitri aro ashirbad amar thebo. Senotte jara paron do uje ejo, iben ekkan amar mane swabiman feel guribette, ei dhoronor ekkan sompotti bekkunotte. Senore bekkune uje ejana dorkar. Te jara paron do je jedok pare pillar ekko dibe docche yo gor na hi oye de, iben do ono bana iye noi do. Senotte jara bile pillar sponsor guri no paron, tara bile mui lajangor bile sanye no, 10 tenga ok mone ole, 10,000 ok, 1,000 ok, 500 ok, senore ami setto manoi sadhubad ar moitri di. Ama buro biri bamma uni prottek adamot ekkan ekkan sompotti di jeyon, hiyong baneyon, adam baginei hiyong age. Seni amar bamma buro buri atte borongai di je sompotti seni gome dale ami ringi sedong prottek adamot. Kintu Oboidana Forest Monastery ole somogro Changma jadotte, specially bek puran bolatte oleyo, specially somogro puge pojime uttore doine Changma jadotte ekkan nak bugojol guribar pride, swabiman feel guribar iben ekkan sompotti. Senotte ibenore bekkune sroddha sitte uje ejo. Buddho Dhormo Songho, Buddho sasonor ham ami din din bejottun bej guri pari do. Mare amare akromon guri no patto, sroddhaban dayok dayikar pora dora no tedak. Sroddhaban dayok dayikar amar pora no tedak, dan dokkine supportor pora no tedo. Sob somoi Buddho dhormogan, sotto dhormogan ami prochar guri pattong. Buddho Dhormo Songho. Amar ei je hiyongot enei oggenottun gyan jagido, andarottun manuj porot edak, odhormottun sodhormo jagido, osikkottun susikka jagido, gomodo sodhormogan manye pale pattak, iye guri pattak, Buddho Dhormo Songho. Ei Buddho sasonot Oboidana Forest Monastery-t honodin hala mek jaga amar no odo. Amiyo sob somoi Buddho dhormo procharotte mon poran bekkan lagei di pattong. Dhormo podottun ami honodin bijidi no jedong. Amar ek ek roktor pudo, ek ek nijej, ek ek bol, shokti. Poran bola mongolotte, Buddho sasonor mongolotte dan dokkine guri pattong, dan guri pattong, sacrifice guri pattong. Amar je buddhi, gyan, sil, samadhi, proggar gune, amar je porisrome, heyedi, monedi, ekkore bile eyedi hodadi, joto kisu gyan, buddhi, progga amar age, senir darai bejottun bej poran bolai mongol pedak, susikke jagido, jonme jonmantore sugi onei porom suk nirban lab odo. Sroddha jagido, Buddho dhormot manuj firi edak, sodhormoan jagibar motto manyor sroddha jagido. Oboidana Forest Monastery ba Buddho sasonotte ei je jara jara dan dokkine goror, ejabot sapot goror, nanak dik dige jonme jonme sugi odagoi tumi, sari opai emano hule, predo hule, osuro hule, norogot tomar jonmo daron no odo. Poncho indriyor honokkan bikolango, bile oddongo helukkalak ei sei rukke bikke tumi no oda. Sobole sosorire puran, mon puran bek jonme jonme thidebbor tedo. Mon boron, puran boron, buk sompotti, dhon sompotti buk gorida, tobuyo bandar no homidu. Icche puron oi song, puran boron oi song, dan dhormo gori garayo tomar bandar no homidu. Ekkore tomar dhoni mani geni odagoi, jonme jonme proggaban odagoi. Ei agajor sanan jen, ajar tara moddhe, agajor sanan jen nai jok jokki toga no pore purnima sanan. Ajar tarar moddhe ole seboyo dege. Sedokke jinghani purnima sana dokke jonme jonme jinghani tomar odo. Buddho Dhormo Songho Sadguru Thaguror dorson lab tomar odo. Dharmik ma bap pedagoi, dharmik para paraille pedagoi, dharmik rajar sason pedagoi, susomoy lab odo. Osto okkonot nojor mene sob somoy gom somoyot tomar jonmo dharon lab odo. Bekkune ami Buddho sasonotte ade hodale ham guri jei patto. Bek puran bolar sug ok, mongol ok, Buddho dhormor joy ok, Oboidanar joy ok. Bek puran bolar dhormogen jagok, jonme jonmantor sorbo dugottun mukti one porom suk nirban lab ok. Patturu turu. Aro moitri, aro sadhubad.